Ira haw, no kamangay to a demak haw i, o maan ko liranan sanay haw. Ira sato ko demak no ngasaw no itiniay i Singko haw i, ya itiniay i Cangkong a kamangay haw, caayay to katayni itini i Singko. O kami to o Singko haw, caayay to katayni ko lira itiniay i 'Amis sanay haw. Itira haw, sa, sanay katala 'Amis kami, hatira sanay to ko todong no katacilowas no ngasaw no niyam to Cilangasan hananay. Tangasa to tayni kami toniniya Singko hananay haw i, itira haw caay ka itini tona niyaro'. Ko lira nalacolan no niyam ko Samindi hananay. Itira i ho i tokos i Pansanyaw i kohkoh ano mato'asay. Itira i ko parendok no to'as no niyam itiya ho. Sa itira haw i, itira maomah. O saw no malitengay no niyam haw i, ko lira omah itini i Samindi hananay haw i, o tolik ko mipamatangay sanay. Itini i tokos haw i, o kaciday a niyaro' ko misanga' mipamatangay sa. O maosoyay ho kini koniniya ngasaw no niyam a tangasa tayni toniniya Singko. Hayken, mana o tolik ko ci omahay itini toniniya i Samindi. Sa itira to, tayra to koniniya liteng no niyam haw, mifalican to fasolan, mifalican to tatowad, to paro. Sa kira ko lira omah to ha, ma'acaay to no Samindi ko lira omah haw to, pasitimolay koniniya tolik a mafolaw. So i o Singko sanay to ko ci omahay itini toniniya a katip no niyaro' no Samindi. Samaan ko lira pisa'omah no liteng itiya haw, caay ka hatini a misa ko lira omah haw, titifang, faniw, faniw. Song hananay ra a limaan. So mitongalan to no liteng ho no mita o 'Amis ko lira pisafacal to sakikaha sanay to ko lira facal. So i, mitengil to kako to likisi no malitengay haw i, samaan namo saw a misanga' ko todong no kali no facal. Wa, ta, yakong li, ko lira pisanga' to lira kali haw i, tayra i tokos miala to ra nanom haw i, samaan no namo saw hananay to a milicay. Ira to ko lira ca'of no mato'asay haw itiya ho. Misanga' ko kita o itiniay i niyaro' to kali hananay haw i, sikilaleman sanay. Matengil ako ko no ka'ami'amis haw i, sikifafawan sanay. Pas mana caka aca ko kini koniniya pisanga' toniniya kali sanay ko ra piharateng no mako sa pikingkiw kako i, ataki o no ka'ami'amis a lioma haw i, mangatay a ratek. Manga'ay panaoen a patayra i omah misanga' to kali. Ko noniya ko Samindi hananay, caay to yakong li, sakong li ko lira, la'ay nani tini tokos, samaan han a sikifafaw ya wawa. Ano sikifafaw han a ratek i reno' sa i, ira to i kalalem to no omah a ratek ko ra cikay to kali sanay a ratek, so i. Sikireno', sikilalem hananay ra a pacokacok milading. Langhaw ma'araw to ra milading a pakelong hananay to nanom. Nga itira haw a mikolih to hahaliki ko demak no mato'asay sanay matengil ako. Sa o no pinaay a mihecaan kami a misanga' toniniya a kali. O, caay to kafana' samaan o malitengay itiya, awaay ko mihecaan. O hatira i sa ko pisanga' no malitengay to ayra sanay to ko riniya a pananoman hananay soytaw. Hananay sakira. Hatiraay ko sowal no mato'asay a kafana'an no mako. So i oniniya mato'asay no niyam haw i, maro' itini toniniya a kohkoh to ra panalasolan hananay haw, iraay ho ko Dipong a mikalakoli itini kitanan o sa'amisay. Sa itira to haw o malitengay haw, hatiniay sa koniniya Dipong. O sanay haw i, mapili' koniniya a liteng no mita haw i, mataro toniniya Dipong. Tayra tokosay ho, tayra i katimol no popo no Cengkongsi hananay. I kafka' nga'ay to kiya. O rira tokos to riranan haw i, o kafolawan hananay no mato'asay. Itiraay haw ko mato'asay ko liteng no itiniay i Samindi a milimek to rira Dipong. Sa itira sanay haw, to pinaay ho kiya a folad ko rira ka itira ira no mira. Itira to haw i, satengiltengil hato ira haw i, asen hatini haw i, awaay to koniniya Dipong. Sa aya to kiya limaan koniniya Dipong, sa itiya haw cedeng sanay to ko ra mato'asay a malikelon. Tayni toniniya niyaro'. So'elin haw i, o katihay aca ko ra Dipong haw i, taloma' han to no ngasaw haw ko loma' haw i, nengneng han to ira ko ariri. Matodohay to ko ariri, miilohan no Dipong. Loma' sato haw i, matodoh to ko loma'. O hatiraay ko demak no liteng no mita itiya ho, to itiniay i Singko hananay. Samaan itini toniniya Singko hananay haw i. Ori, matawalay ko honi. Ori na ci Kowic hananay a faki no niyam haw i, ikor to haw i, mikadafoay aca ko fa'inayan a wawa. Sa itira haw i, mikadafoay to tayni i Kowansan. Sanay ko rira faki. Haw, itira i Kowansan a mikadafo. So i, ori na malitengay no niyam haw i itiya ho. Hatiya sa haw i, ira haw ko rira yapo no Dipong to haw i, samsisamamen. O hatira, sanay to a mikalakoli no Dipong koniniya to'as no niyam itiya ho. To sa hatira, sanay to ikor to haw i to a ira to koniya todong no Kowaping hananay. Hatiya sa haw i, tayni to tona Kowapingan haw i matakopay to no mako. Pakayni to toniniya lisin hananay. Oniniya lisin hananay, no niyam a laloma'an hananay haw, sano sowal to awaay ko ta'angayay hananay a lisin. Orira akong no mako kanga. Orira akong no mako haw, no iraay ko todong no adadaay no laloma'an haw i, iraay ko rira demak no mira. To rira mana ka, mifasfasay to sina. O felac, fesak, fesak hananay ira itini i talok no loma'. Nga'ay milaliw koniniya caayay. Nga'ay ko sakaciadada ko laloma'an. Hatiraay ko demak no niniya akong no niyam itiya ho. O roma sato haw i, o sowal no mato'asay haw i, ano nimaan ko kamo, ano tayni kamo i tokos haw i, ano so'elin haw i, ano tahakawas ko kamo, sanay itiya ho kiya haw i, adihayay ho ko kawas. O, sano sowal to somowalay honi, o tadatadak, pakakaay ma, o itiya ho, o tadatadak, ora tadatadak hananay haw i. Adihayay ko lakelaw no mira, 有的100个 ko rira dawdaw no mira. O tokos hananay hatini, sanay ko tokos kira, ala ko cikay no ra tadatadak hananay, mo^cel sanay ko mira a rakat. Mahapinang hananay ko tadatadak hananay to no mato'asay itiya ho. Anca haw ano nimaan tara tokos haw i, itini i lalan haw i, iraay ko rira palihay a caayay. So i, ano ira ko hatiraay a matikla no namo haw i, o kamo kamangay haw i, tatikla kamo to hatiraay haw, aka ka haliki a minokay tayni micomod i loma' haw. Sanay ko sowal no mato'asay no niyam haw, aka picomod itini i loma'. Ano tangsol sa kamo micomod itini i loma' haw i, arateki ma'efo ko laloma'an, ira ko ratiih, sanay ko sowal no mato'asay. Samaan haw i, ano matikla namo ko hatira itini i tokos, itini i pala, anca itini i lalan haw i, ano iraay ko ta'angay a kilang, itira haw i, tenok han ko rira kilang, tayra to kiso han a milapla, sanay. So i, hatiraay ko demak no itiyaay ho. A so'elin haw i, tenok han no mitenokay arateki, sakatolo a romi'ad i, fadi' sanay sa ko rira kilang a mapatay. Samaan haw, marenokay to no ra caayay, sanay. Hay ken, caay to ka takop ako ko hatini a demak, hatiraay ko todong no pinangan no malitengay itiya ho. Roma sato haw i, ano nimaan ko kamo haw i, aka kafoti' kamo itini haw i i lalan, sanay ko mato'asay niyam. Mamaanay hakini, sanay ko ra papaharateng. Iraay ko cecay a romi'ad, mipakaenay ako to kolong itini i omah. Tayra i kalahokan haw i, kiting han ako ko kolong no mako a paronang tayni i 'alo. Sato itiya haw, nengneng han ako i tatihi no rira lalan haw i, iraay ko lidong no 'aol. Sa ini, nga'ay ka paanhanan, sa kako itira 'alo, sa kako itira. Manga'ay ko 'aloan mako haw i, itira haw matokatok ako. Itira haw i, matokatok haw i, foti' sa kako, nga'ay sa kako foti', sa kako hifalat hananay ko kiya lalan. Ya mamangay ko lalan, awa ko kakahad a lalan itiya haw, mamangay ko rira lalan. So itira hifalat hananay ko misidodo ko rira lidong no 'aol. Itira haw manga'ay ko rira foti' no mako haw i. Ira ito ko rira 'alomanay a caciyaw. Sala 'aw, 'aw sanay. Itiya to kakawas. Ira ito ko tamdaw. 'Alomanay ko tamdaw, nanimaan hakini. Sanay ko rira fana' matengil ako. Sato itira haw i, sacengacengaw na ko rira mata ako, caay ka cengaw. Aw, o tahelemeday kako han. O mamaanay kako hakiya, talipa'elalay to kako kiya, 不知道。 Sato honi to haw i, sapa'icecelen ako haw, macengaw ko mata ako haw to, cengaw sato kako. As, iraay ko tamdaw i honi aw i, sa kako. Sa itira haw i, nengneng ako i lalan, awa to ko tamdaw. As, itira i 'alo atek, sa kako. Tayra kako i 'alo minengneng, awa to. So i, maharateng to ko sowal no mamo no mako. Kamo no mafoti' aw i, aka kafoti' itini i lalan. Samaan haw, ano minokay to koniniya mapatapatay a tamdaw haw i, nengneng hanay kiso haw, mihifalat kiso mafoti'. Itira haw mafoti' kiso i lalan haw i, malipay na kiso, ciadada kiso. Anca haw i, malefo ko loma', cilefo ko loma' sanay. 就是说 ma影响 ko laloma'an sanay ko mato'asay. O, hatiraay koninian han, sanay to kako sowal, talipa'elal sanay kako itiya. Samaan kako miming ho aw i, caay ka pitengil ako hatiraay to 灵性 hananay a pinangan, so i, mapinangay itiya ko rira demak, ko rira na. O roma sato haw a pasikor no mamo no niyam haw i. O kamo, o kamangay no mako haw i, aka kapilangat kamo haw a micidek ko ngasaw, sanay ko sowal no mamo no mako. As, mana hatini ko sowal no mamo akin. Caay ko kako ko misowalan nira. Ya wawa ira, o faki ako kora misowalan no mira. To itiya haw i, matengilay no mako, mimingay ho kako itiya kira ya wawa. To aka kapilangat kamo micidek to ngasaw. Ano sapicidekaw ko tatihi a ngasaw haw i, o mira sa a picidek, aka pilangat kamo, sanay ko pasikor no mamo no niyam to wawa ira, faki ako. Ni mana hatira haw kiya ko todong no sowal no mamo ako. Samaan o rira Cilangasan hananay a ngasaw nanitini i 'Amis haw i, tayni aca i Singko. Toloay a komi ko ngasaw. Itira haw o rira tolo a komi hananay a ngasaw haw i, 'aloman, 'aloman to ko rira komi to riranan haw i, tacinowas sanay to ko rira ngasaw. To lasawad sanay to kiya tay ici komi hananay a ngasaw. So i, o rira tayni komi hananay a ngasaw haw i, hatiraay haca. Itira haw i, 'aloman, 'aloman to ko ka ciwawawa haw i, ciloma'ay to, ciwawa sa, micidekay to tora Cilangasan. Sa iraay sanay kiya Monali', o pito'asan fafahi ako. O samaanay ho kiya ko rira Monali', mana Monali' han ko rira ngangan no mira, arateki. Ora kadafo no laloma'an toranan, iraay ko nanitini i Monali' ako kira. To, tayniay mikadafo itini tona Cilangasan to, ciloma' to nanitini Cilangasan haw, o Monali' kita hananay la ho kiya. Caay to kafana' ako to riranan. So i, hatiraay koniniya kakatacidecidek no ngasaw no mita hananay. So i, ano haratengen haw i, cecayay a ngasawan kita nanitini haw i 'Amis arateng. To, mana tayni to i Singko haw i, mana kalitolo to ko ngasaw niyam nahatini. Ano haratengen haw i, itini haw toniniya, no niyam aca a 纯粹 to a Cilangasan hananay haw i, tayra i mito'asay. 200多名, tayra i to 300名 ko tamdaw, ano haratengen. Samaan i, saka sa'osi kora tay ici komi, tayni komi, o no niyam aca 第三 cite a komi, kora awaay to kiya tay ici komi, tayni komi hananay, malasawaday to. Dengan to o niyam o Cilangasan. O niyam Cilangasan hananay no niyam nahatini haw i, tatoloay to a malikaka. Malikakaay koniniya, o ina toninian. Cecay ko ina ira, malikakaay kora tatolo. So i, sacecay sanay ko ngasaw niyam toninian. Oraan ko sowal no mamo no mako. Aka pilingat kamo haw a micidek ko ngasaw saan haw i, iraay ho koniya tatosa. Mira a malikaka. Aroteki micidek to, aroteki ko cima no ngasaw no nima no niyam haw i, sanay ko nira mamo no niyam, so i, ira sanay ko pasikol no mira tamiyanan. To aka kamo ko mipilingat sanay. So i, tanini, awaay to ko faki no mako maemin. Mafana' ci Cay Ciyaw So. Mapatay to ko salikaka no ina ako, halo ina ako maemin, awaay to ko faki. O kako kamangay ho ko tireng no mako. Kalafaki hanay to no ngasaw no mako kako. So i, pakatim ko sona ni Cay Ciyaw So. O kako ko mikimaday, kalafaki hananay to no ngasaw kako. So i anini, matengil ako ko sowal no mamo no niyam. Aka kapilingat kamo micicih to ngasaw saan, aw, ora nako dodo hananay ko katanini. 永远就是不会 malasawad koniniya Cilangasan. Hatira sa ko mako a paini kitanan a hatini o polong. O iraay ca tomok. O hanako, 教授。好，谢谢大家。 Aray, ci Ngayaw Roboan ha. So'elin to ko paini no mira itini kitanan. Dodo sato. Tayra mita ci Tata singsi, ci Sakolo. Tosa, 50 afeng kiso. 50分钟 kiso ne. Tawa-tawa kiso ne. Hay. Mipinta ka mata. Hay. Kani kora namin. Ano han ito. Yo yang sa to ko papakay. Narman, rasma. Hay, ano honi. Somowal kako. Ano ko ci Santenay. Ayaw. Kapatid ko ka na sa kami. Pakatokol kami. Bukan ang kita. 新竹啊。Patoor han ako ta sowal no lima tiya. Sowal no halayaw. O malacecay a likimasan no mira i, makailay ko lalalood itini i Talawasaw i Sepo'. O malacecay ko lalalood itini i Talawasaw i Sepo' haw i, liposak sato ko salawinawina. Napasi'amisay, napasitimolay, ira ko pasa'etipay. O ira ko kalak no mangasawan mako, o longsanan mako. Kawiray, ira ko cecay, o ira i ngayaw a sowal i, lipong sanay. Ora no kalalood no mita itini i Talawasaw haw i Sepo'. Nana, ano no Papi ka tiri, nana. Ano no mita a sowal i, rafraf. Itini sa i Cimpo ano hatini. Rafraf han no mita tiya. Nana i roma miheca 11月1号. O polong no ngasaw no katimol to, sa'etip to, ka'amis to haw. Masa'opo kami itira. Nipatireng ira ci 方教授, ci Akiyo. Nipatireng to 'orot, lipay. Hatiniay ko pi'orot no niyam itiya ato Cimpin. Makapah. Ira maherek ko cikowic hananay. Mafana' kami mipok to pilaliwan. Ora, 我还是说，哎呀。 ora kalalood no mita i cila i, i Sepo' haw i, 1878年. Ya, ayaw no nini sa'osin haw. Ya, ayaw no 137年. Ya, ayaw, 从这边开始算. Tayni ko Lipong. Ora Lipong tayni haw, 1895. 对吗？黄教授，1895。 有。有没有很多？1895。I'ayaw koray ho nona Sepo' a lalood to, tosa polo' ira ko tolo a mihecaan. I'ayaw koray kora Lipong. Sa matatekoay kora kimad honi haw. Sa apapa, o mitengilay atek. Sa pasasa no faloco' ami. Mangkoay to i, miliyaw to ninian sa mako. O sowal ni Lifok. Ya, citiya ko fafahiyan. Nilaliwan to fa'inayan. Citiya, caay kahatira fa'inayan no 'Amis. O malaplapay fa'inayan. Ano mato kami setik malaplapay. So ko milaliwan. So, nani sowal kona kakitaan nona sa'aniwan sa. Caay kahatira ko 'Amis. Ano mato kami so mistake. Ano awa ko palo iso itini i Kanas. Hay. Malaplapay. Nonga ko awa ina itini sa'aniwan. Tosa ro misan, malaplapay to. Tosa misan, malaplapay to. Mafaloay ko fa'inay no mamo no mamo no mamo. Matokay mamo. Sede, matokay ka no malaplapay. Coko milaliwan malaplapay. Sa, ano minokay sato to kalafian, maca'it ko 'alofo iso ato fonos. Masawaday to no fafahi to. Tali, mita'elif to i loma' nai ngayaw. Ay, imaan kiso sa fonos? Tara ko tira, ako minokay kira. Ta malafi aw sa, malafi. Kina itira sato, fafahi to cawa to. So, 'alo na sato sa no masaw. Akira so, ngayaw, honi. Cecayay ngangasaw no mita itiya ho. Sisapa'ay, sisapa'ay. Kiray ko, korira aw. So, ano cifafahi to kako, mikadafo to kako, sa fa'inay itiya ho. Tengil to sowal no faki. Fakiyaw. Fafahi to kako. Sa ko sowal no faki. Masa, ay ka ko misapalos. Sa, next round. Misapalos. Hay. Ano palo sa, mana ni faka, ano salawinawina. Sa, tira ko sowal ko na, tira. Ini ano. Ya, tahaco ito, sorry. O, itini niyaro' i, adihay ko ngasaw, adihay salawinawina, ato no niyam samini, itira a pilipilis ko maopahan kiyana. Wakari, anta tora pananoman haw. Anta tora piyalaan hananay no niyam tora soici. O sowal honi, nani dalemen han misanga', nani fafawen sa. Nano niyam i ka'ami'ami ciro ko hayden haw. Nani dalem. 上面做. Saka sa mula nanom kiyan haw. Malakakerid to samini kawawa, mako, sikasaw. Ya, nanay tira, anta i tokos nora pisini nga. Ko pisanga' tora piyalan to nanom. Sanga' han i, matatongoden to kora piyalan iyan a. Sa, ci Jimmy kora wama ako, citongodan hananay. Kora piyalan to nanom. 他讲的很对啊，不一样哈。 So'elinay, nano papacem, tangilen no mako. Ano misawad kita tora salawinawina, awaay, awaay ko mapapahay nano mako ni. O mako a wawa a salawinawina. Maliyaliyangay tiya haw. Awaay ko nga'ay nona ori. So'elin. O misapayapayay kaniya ko mako a kiya, sato. Tatak mako a kiya. Awaay ko nga'ay. Sa, iraay ko sowal honi. Iraay to ko minengnengay. Kona makno mita o salawinawina sa komikian. Ya sowal ni Hay, ako ni. Mapakiya maci, so, ci Koles hananay, no paspas to ya. No Posong kiya, Taytong. Kamakan no, odeng koya tatangalan no kapot. Ko mipatolaay, patola. Tara sa Kalingko, koya tomo, pas. Sa ko Cikawasay, pas. Sa odeng patiraay. O Cikawasay aca ko mahaenay a mifasfas, aca ko ripes ni. 所以 no Taytong, maci ko, tay ho no Taytong kora pinangan no mita itini. O deng o kakeridan no kapot. 他是祭司，Cikawasay kora niyam kira. 所以他有资格，那样，也可以说是 patola，不一样。所以 hatiniay ko mapatengil ko sowal ako sangay ha. 然后呢， Patola han a pahaw. O nani cowaay kita o 'Amis? Ira sowal honi tala 'Amis. Nani cowaay kita o Pangcah, no Kalingko? Nani cowaay, hay, hay, haw kiya. Hay, kira ko kimad no mita samaan. Sa, awaay ko tilid no mita kiya haw. Ako niya, sanay to, hay, haw kiya, sanay han kiya. Ano roma sanay, sanay. Cima ko pasowal sa, sanay ko sowal sa. Awaay to ko teros. Sato sanay to, sanayan kiya. Hay, sanay, sanay. Nengneng no mita ano, o pikingkiw no Cipong itiya, o rapisokohan no niyam, ano, itiya, ano. O pikingkiw no mira, ayaw, ano madang a siwa a polo' ko mihecaan 之前开始算。Itiya milalicay ko Cipong i, so, milicayan nira ko rafakifaki sato 50岁、60岁。 所以 tongalen kora nani, 来了都150年前的智慧资料，kora no niyam a pi, kora no niyam haw. Kora cingra pangangan kora no ngasaw hananay. Pakoniya sanay pangangan sanay ko mako. Nengneng itini, no itini haw i, anca no Cipong aca haw. Ngangan no ngasaw i. Ato ngangan no niyaro'. Anca no salawinawina. Ano icay kamaro'an ira, pangangan hananay to, ngangan hatiniay no ngasaw no mita. Hatiraay to. Mako, nano niyam no Cikatopay sa, itira makota no niyam a tatapang a lengaw kira. So ira ko ra katopay itira. Sa Cikatopay kami kira. Ira masowal ni Pokoni. Nani tira to lalalood i Cepo' i. Tala timolan to salawinawina niyam. Sa ayaw patefo itini Tapowaray, itini Ciwkangan. Nani tini Ciwkangan a, afin to 'aloman to tamdaw i, saka saan kamo mahaen. Hay. Kora sa to, tatala timol sa. Hay, naho itira Sa'aniwan kora patefo no salawinawina no niyam. Kora sa, sasafaay to i no salikaka no nawina no mako i. Tama kaka iray. Kasapotay ra Pisirian. Satimolan to no Cikatopay kami sa minggi. 所以 kora ngangan no ngasaw hananay. Pakoniya sanay atek. Sanay baba pisakirikiri to pasowal to niniya nawhani. Itini i Falangaw i, Lalengawan. Ano pangangan sa, Falangaw. Lalengawan. Anca Kalengawan, no roma sa. Anca no roma i, hay, kora roma, pangangan no mira kora Tatapangan hananay, iraay ho matengil no mako ko cecay. Ko sowal niya, o Faniyot no laloma'an. Ira matiya sowal i Posong. Faniyot i, ico. 芊芊 ico. Faniyot no laloma'an. Tolo ko pangangan no itini i Falangaw. O Lalengawan, Kalengawan, Tatapangan. Anca Faniyot no laloma'an. Tayni to tamiyanan itini sawali. Malapot ko talawataw haw. No itini i, o mikanafay pakayni, o mikiwinaay kira kira. So, no wina a layalay haw i, no ngangasawan, ngasaw, no ngangasawan. No wama a layalay i, Asa, ni tiki haw. Ano kono mita o sawali. Paka tayra to itini i Kuangfu, ato Fata'an i. Mato mira pangangan to ngasaw hananay. Pakaamaay no ngasawan. No fa'inayan koranan a, ya, tayra. No fafahiyan a tayra i, pakainaay a ngasawan. Sa i saromaroma sa ko pangangan no mita. Sa, ano harateng no koninian haw. Pakoniyah sanay, ato pakoniyah sa ko pangangan no mita to ngasaw no niyah. Pakoniyah nako sa, sa ora. Sanay ko koninian. Tayni ko ancoh ira ci, ira pafakiyan ira. Roma ko no ancoh a pangangan to ngasaw hananay. Matamay, Salof ato kawaw. Palof hananay, Palof. Ngasaw no Palof. Ano ko pangangan tora no ngasaw hananay. Ora laloma'an tora ngasaw no Palof haw i. O piyat no Palof hananay. Matamay, 所以不一样，每一个地方都不一样。 所以 ano sacecay a kora pitilid kiyan, malalaw to miming. O. 第几个？等一下，好像没有了。 第一个呢？不对。第二个，哦，好，等一下。 Ira ko pangangan no mita o ngasaw hananay sa. Ya honi, o sowal ni Ngayaw. Ora singko ano madawdaw. O patefoan no icowacowaay koranan. Ira ko kanifangal. Ira ko timotimo ra kami sa, itira matateko. Sa ora samin i, ano hatira ko no tolid sa, sa ora na. Itiya, misaomah kita i. Mitodoh han ko lakaw kira. Mitodoh sa Ngayaw, misa sapolong no maalam sa ko namal i. Salo, madawdaw kora pangangan, so, poka tengilan, kora na. Nani tira kora pangangan to madawdaw. Ini, o siyaan ni Payrang honi to, ni Saicen yang a pikingkiw, wala ni, no kora Cipong a pikingkiw. Kora, itini tamiyanan, itini i samin i, 24 ko kasasiromaroma no ngasaw. Ito nani cowacowa itira. Sa i ko ngasaw no itira samin i. Patefoan no i cowacowa ira niyaro' itira. 所以有24个 ko ngasaw i samin i. Ko awaay honi kiya ni haw. Tosa. Tangay loma'. Ngasaw. Ci Rosiw ron, tangay loma' kami saan. Nani tira ya, antak sa koninian. Kanay kami ci Rosiw ron, nan haw. Tangay loma'. 然后是在姓宋的，Yamaling。Yamaling sa. Yamaling，那个 Yamaling sanay. Sisong te kora. Fa'elohay to kora nan haw. O. 所以刚刚那个蔡正亮讲，不过，是， to ngaran, to natosa na a polong to ngasaw. Ya, o no niyam ko pasowal ci, ya ci O Song Tengkwang ni, 张燕. Limela, tano kakaini no fakifaki. Ira ko tomok no tawid. Tiliden, caka sowal sa. Ako ngoyo sa. Tiliden. Inay to belanan, caka tiliden i. Malacia ako ni. Cina pahay to, sama na aja. Ay, sama sa ako ito na ako ni. Sorry, inay to, inay. Limela, sanay ko mako. Sa naneng ko mako a misakimokimod tora no niyam ko Cikatopay. Paneng han ako to mineng haw. Ako sa sila. Ano nikilim kita to no to'as haw, sanay sa. Limela, sanay sa. Awa to kina no loma'. Kami to malacinsiya haw. Tatiihay kami sanay, sanay. Sanay. 听说 haw, makapoy kami ni. 我个人认为，没有根据不行。对， no Cipong haw, mana ne, kosiki to, mana ne, mana ne. Japon. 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 No sowal, miala kako to no wina ako a kosiki to haw. No ama ako, awaay. No fa'inayan ako mikadafo aya caw. Mikadafo to i, awaay to ko tini, ay ko. Kasi nasa. Sa, no Cipongan ho koninian haw. Hatini ko no Cipongan haw, kosiki to haw koninian. Sa, satangay ko no mata. Haw. Ira ini haw, Kacaw sa konini, Kacaw sa. Katakana konini, ci Kacaw ko wama ko kira. Kacaw to koran. Wama no mira ci Payrang. Ci Mono. Mono. Hay, hay, hay. Sa, hay, han so. O ina ko ci Alik. Sasapa no niyam sa Sa'aniwan. O wama ira i, ci Papoh. Papoh. Ano Cipong, Papoh. O ina ira i, ci Lisin. Iray ko no lima. O ninian to ko dodo, hananay no niyam ato ra papaya ko sanga. Ira ho kamo pakakakakay mafana'ay to katakana ho. Ano hatini ko poh nga'ay sa ko makoni. Ano lolo han to sa Payrang ka mangay ka, ay, ko no tawa sa. Ay, mafokil to kami sanay, awaay to ko liyaliyangen. Awaay to ko liyaliyangen, toranan. Taw, sino ba? Cima, cima, cima. Ay, oninian kora, ano miala itini kosiki to haw, o 电脑 to ano hatini kiya ni haw. 你要找那个除户誊本 haw. Ano Cipongan ho. Ano miala no ina, ano no wama haw, tolo aya sa. Ano tolo ka tosa. Awaay to, caay to kapidoedo tala fafaw. Limela no ninian sa. Haw, nano no mita itini ninian. 户主。O mana? O tatapangan no loma'. 户长。 户长, ano 户主. Kosiw. Ano kosiw sa ini haw. Ini, 长女. O sakakaay a fafahiyan ko mitooray a cingangan to loma'. To dafong, pangangan to wawa. Caay ko fa'inayan, a ko fa'inayan o mikadafo, lalapalap, kana sa, caay ka panganganen. 所以这边是长女，户主。 Ko niyam. 所以 o ninian ko pidoedoan a mahapinang. Tahacowaay sa kinian. 要有证据啊。要。Kinian ko. 还有。 Haw, oninian i, nidoedoen to tora no niyam a, tora ngangan tora katakana, ci Acam, Fanay. Tahiniay kora miyan nidoedoen hatini, caho tala fafaw. Ano tala fafaw i, tayra kami i takowaay mitengil to sowal no palay mato'asay tiya mafana' kita i tala fafaw. 所以 madoedoay hatini i taw 第六代. Kako 第六代 hatini i fafahiyan no Sa'aniwan. Ka, dalimaay to kami hatini 第六代. Sa, ano misangasaw kami, tatenokan kami maro'. Kita sa faki kira. Sa ka hati ata so lipay lang, wa, faki semo ma. Kaya ho, mi faki ayo ko no sa kaya. Kaya ho. 还有就是， 好，你们念念哈，这个有了哈。所以我今天，我这里冒号。台大新部，还有台大新部。你那个户政事务所一样，你给他们拉上。 Hatini ko 你看我们的户主都是 Sawmah, ko fafahiyan. 所以这个比， Cingangan to kami tora no niyam haw i. Haw. Ano hanen to haw mitiit, 也可以。啊，那个谁，这年轻人都会做。 Nika sa, nika kadodo no cikatopay. Anca, nika kira 第五代. O ina ko i ci Alik. O ama ko i ci Kasaw, 第六代 to kako. O 祖母, o 曾祖母, o mamamoen ni Kapiting, o pasayra kiwkay namo. Itini ci Asitongan, o 曾祖母 to nira koninian. Ay, 尊姓 to. Itini ay, o tano niyam kona ciya. Kamariyariya, ay, sonang niyam. Ci, itini ko lama. Masanga' to koninian, mapinangay to ko rayray no laloma'an. Sata'angay no koranan, masaw to kira. Ati, 'aloman kora, ya, mana o no mamo niyam i, salikaka no ina no mako ci Alik i, 一、二、三、四、五、六, enem kira. Enem. 所以 'aloman ko mangay no ya. Koninian to, salikaka to, to iso to, ay, ano, ata kona cikakis, ano, ne. Ano han, cikakis, cifa'inay sa ci Alapit, ano. Mita haw, ci Pangalan, o kasimanay sa ci Alapit, ci Kafonga, ci Angis. Ata, ay, o mita Pangalan, taten, o cimil to pala, ay. Ya ci Angayaw, ya ci Kafos, sa mini, ta. Mi参加 kako to ya mapatay kami. Ano, o ina ko ngangan nira, ci Kafos i. Ano, o cimil kora Kafos, o cimil to kora mangalaay ira. Ci Ngayaw ngangan nira. Ay, Ngayaw sa, ay, ci Kafos ninian. Ci Kafos ko ya, nan, mana ko ni sa. Ano, o cimil kora ci Kafos, ano, o Kafos to, ay, ano, nira. Oke, ano, na ito. Ano hatiraay. Ata, ata. 所以 i, hatiniay haw i. Kora ngasaw, laloma'an, sawinawina. Ano makakitikiting koranan. Hay, itira kora mahaen kiya. Pinangan no mita to rako no hanay. Anini miasa ni nacila, 4月, ira ko 时间 a? 有，有。 Ay, hay. 14分钟。 Ha? 14分钟。 14。 I nacila sa masowal na payrang a ci Yang Ator. Nacila i. Tataneng to ko mapay ko Kaping, ano, cacay a niyaro'. Sasowal kita pakayniay to ngasaw sa. Ano? Sowal namo si ayo, Kaping ko na tao. Mangodo. Ay, taketira, hay, kayo. Kaya. Mangodo. Sowal nacila, 8月8号. Nanay kako i, nanay piyang ni, ano takaiki no kakeridan niyaro'. Kacangaw. Taan. Iri aray, caay kiso safollow i. Kacicangaw to cekiw. To cekiw ko ni mamin. To cekiw ko niyan. So no taw a pisalimela to no nira salawinawina. Malapotay kora wayway nangra, pinangan nangra. Hanen nga. Caay ko mamatapang no mita ko salawinawina to, anca wayway no pinangan no mita. Sanay, ano masal tayra kami sato sanay, o falo no hana, ano talo, ano sapakadang ira. Hatiniay ko sapakadang no mira kira. So, nanay ko hatiniay a salimela, nawhani. Iraay ko fana' no to'as no mita pakayni talo, pakayni kakaenen, pakayni cekiw kira. Ano hatini, matawalay to no mita pakayni. Ano niyam ya, saan 4月. Tayra kako itini i 原住民电视台, ano manay kami. O mako a i mati kira i, sepat a toki kira. Sa romi'ad. O mako a i matan, pakayni to kita a wayway no 'Amis, Pangcah. Nawhani. O sacamol sanay to kita to payrang, hatini maro' kira. Ora, caka fana' kiso payrang, soko kiso payrang. Caka fana' kamo payrang to pinangan niyam. 你不尊重我, caka pisalimela, caka pimorok kamo tamiyanan. Ano sakapay sipanan, no mita kora payrang, mafana' a mimoto kitanan, polong ko to sif. Sa, itini i 原住民电视台, i sanga' to pakayni to mamo no mita. Malowi no mira, no mira kora nani. O tatodong to no singsi no 国中、高中 8800位. Mamiya. Kita tanang mitolon kora 学习这个 tamiyanan 文化. 所以 o hatiniay ngasaw, hatiniay anca to ngasaw ko no mita. Todongay ko 文化 no mita, koninian kira. Ano itira kita i niyaro' i, i sefi kira. Ano itira i sefi. Caay ka hatira haw ni pa'ayaw sato faki a malahok kira. Sa'ayaw to faki. So hatiniay a cecay kasamaan i. Nawhani, pasifana' to ko 教育部 ano hatini to a pangiran, hatiniay ko wayway, hatiniay ko pinangan no kami, kasamaanay. Kakamodoan to koninian. Ano sa, 8800位. Ano pakasifana' kami to, ya, ano ini sa tapang. Sa inian a kita ho. Malafang kiya i, kalafang kiya sa i. Caka fana' to hatiniay i, imlak sa no. Alahan ka imlak. No sakaenen a mita i. Sanay sato kora sowal i, mato ko teloc. Imlak, inian. Hay, ma. Hayo. Ora kaiki nacila i, o kakeridan no niyaro'. Sanay kaiki. Sowal mikimad sa i, oya kakeridan, tomo han kita nani. O kira kakitaan noya kitakit haw. Sa'ayaway a mikimad. 不是. Sa'ayaway a mikimad. Dodo sa i, o kakitaan no, tosaay kora lipoing no mira. O cecay a lipoing i, o nitopaan no finawlan. O roma sato, o roma a lipoing no mira, lipoing ato kora pikaikian haw. O kakitaan no falo kitakit, 11位. So, mikimad sa i. Ora kakitaan, ora kamaro'an niyam, pikaikian niyam nacila. Dodo sa i kakitaan no polong no ora kokak, kitakit. Dodo sato nga, 总统 kimaday sa to. Kami ta itini, 总统 sa aya, o may kima, 保护器 sa ay, hoko namo. Ya, 所以 loma' ko no tao. 这个 oninian haw, 这个是我的吗？ 那个 oninian haw, 收下。 Yano ci Pongwe ayaw no 90 mihecaan no mira haw. Oninian i, icoy ko no Tapowaray. O ako, Tapowaray se, taycilay haw. Cikatopay. Cikatopay kako. Cikatopay ako alaen ako. Kakapiro mo. Ano nanitinian a dodo haw. 昭和7年。 Ano itini a mikokoy, matahok ira a dodo talafafaw. O mitengilan nira itiya, o mikimaday 70岁 itiya. 90加70，90加70，你看多少？150年前，将近200年。Oninian. 所以 oninian ko dodo no mita, mahapinang ko rayray ko ngasaw no mita sa mako. 这个 o 罗马拼音, caay ko ini. Ano caay ka kora pi罗马拼音 a hatini 拼音. Ini, Cikatopay, 我们现在用 C 嘛。 C 也是一样可以。Ini, Tapowaray, ya, matama to ya. 所以 oninian kora dodo haw, mahapinang. Ya sowal i honi kiyani haw. Nanicowaay kita, nanicowaay kita sa kita kiya. Hato taliyok sanay, nani timol ta'amis, nani 'amis talawaliay kita. Kora rakat no to'as no mita. Oninian nengneng haw i, mahapinang kita. O sowal haw i, nanitiniay Sanasay sa, Sanasay sa, o Sinasay sa ko to lalita. Nanitini, o Posong koninian haw, tada sa Philippine, ini ko Sanasay, ini kita itini Posong, itiniay kora Arapanay hananay. O Posong haw, Arapanay hananay. Arapanay sa, itini kora, tatay hito no Posong kora Kakawasan hananay kira. Tala'amis to i, ira kora Takilis hananay ra. Sepot. Ini Takilis. Sama, kora rakat no to'as no mita kiya sa, mo to niya masepot no mita. 所以 nengneng no mita haw, nangoy hananay. Nengneng no mita koninian haw. Pasi'amis sa kora 箭头 ira kiyami haw. Pasitimolay ho. Pasi'amis saya. Aso taliyok sa, ato sanay kora rakat no to'as no mita itiya haw, mikilim to kakaenen sa mako. Oninian. Sika i sa to. Sika i siyan. Pinansi, Arapanay sa itini kira. Itini Kakawasan, Kakawasan. Tala'amis i, ini to ra Takilis hananay, ira ko rakat no mita, no to'as no mita itiya ho. Ya, tayra kami nacila mikayki tora, ya. Hay, sakiri kiri maka ko. Apa sa ni tempat ini? Asia ito. Ano to ka? Asia ito, ati. Hay. Ano ira ko lima tapa, ira ko kayki no niyam nacila, ira ko. Sa, no i caca, ira aw. O sakakaay i kakita'an. O kalita'an, o kakita'an, o sowal na, o sa'ayaway, mikimaday i kakita'an. Sakatolo, sakasepat ko congcong i lima. O maan ko kama no kakita'an kiya. Tosa ko lipoing nira ko cecay i, kita na sampo. Ano tati ko la ni titian no lipoing nira. Caka todong, caka todong i pinangan no mita. Ni fakta di kama no la kita na sampo. Songsinay. Nawhani, minanengay ko lantaw a misemi, kira to no miha pinangan. Salo, no to i caca. No to miha, salo, ko la picamol no niyam nacila, kira i asaw. Tara kami mafaliyos, no kay mafaliyos. Mato ka kita to. To oray faliyos. Hay, ano ira ko maan. Hay, hatiniay sa ko no mita sa ko pa kaisa. Ano ira ko. Hay han ta ci tada singsi a safolo a sowal to ko parayray nira a pasifana'ay to kitanan. Nengneng han ta i saan i, o Posongay, itira i Arapanay, Panapanayan a milenok. Nanitira i Arapanay, pasi'amis malopisak, tangasa i Cilangasan, pahanhan itira. Nanitira to i Cilangasan i, pati i Koraca, masa sasowal ni tada singsi saan i, sa to kaliyoyo sanay. No Kalingko i, Pinanokan nira i, tayra Cilangasan. Nanitira Cilangasan malikelon, tayra i Kiwit, tayra icowa to kiya? Cawi', tayra i Cawi'. Ko lalan nira, Olomay, tira timolan aca. Hato ora to sowal. 500年前是一家人 hanay. Tamaay to ko sowal no Holam haw, Kowaping. Nanay kita o tomok haw, matengil to no mita ko sowal no toloay to a tada singsi a sowal haw. Haenen no mita ko parayray no mita. Na talipa'elal ko faloco' no mainaay, no itini i niyaro'. Sa ko pikaykolay to a pasowal pato haw. Pahanhan kita to 10分钟。10分钟，我们先休息一下。